ये आकाशवाणी है। अब सुनिए हवा महल। हवा महल में मैं आज आपको सुना रहा हूँ चाय की महिमा। हमारे देश में ये चाय कहाँ से आई और सबसे पहले चाय को किसने पिया था? घर में रहो तो चाय, बाहर जाओ तो चाय, बारात में जाओ तो चाय, दशहरी में जाओ तो चाय, जंगल में काम करो तो चाय, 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 सब जगह चाय, चाय, चाय फैल रही है। अब सुनिए, यह है चाय की महिमा। एकहि साधे सब सधे, सब साधे सब जाय, दूध दही फल अन्न जल, अब छोड़ पीजिए चाय। छोड़ पीजिए चाय, अमृत 20वीं सदी का, जग प्रसिद्ध गंगाजल जैसे गंग नदी का। इन उपदेशों का अर्थ जानिए, बिना चाय के मानुष जीवन व्यर्थ मानिए। काम करने के लिए, काम करने के लिए मूड नहीं बन पाए तो एक सांस में पीजिए 10-12 कप चाय। तुरंत हट जाए सुस्ती। चाय पीकर ही दंगल में पहलवान लड़ते हैं कुश्ती। प्लेटफार्म पर यात्री पानी को चिल्लाए, मगर वहाँ पानी वाला है नहीं, वहाँ तो चाय पीजिए चाय। चाय पीजिए चाय, हिलाकर बोला दाढ़ी, पहले पैसे लो निकार, छूट जाएगी गाड़ी। काका पीकर चाय, विरोधी दल का नेता, धुआंधार भाषण सभा संसद में देता। लक्ष्मण के शक्ति लगी, विकल हुए भगवान, संजीवन लेने गए पवन पुत्र हनुमान। तुरत ले आए बूटी, सेवन करके लखनलाल की निद्रा छूटी। जब अकल की खोली खत्ती, समझ गए बस इसी चाय की थी वो पत्ती। सबसे पहले लक्ष्मण जी को पी थी चाय। अब आजकल कौन पी रहे हैं? गायक वादक। धगन का तू नत करता धाती दा क्रान। गायक वादक लेक्चरार, नट नर्तक और भाट, सभी चाय के भक्त हैं, धोबी तेली जाट। धोबी तेली जाट, ब्राह्मण बनिया नाऊ, धोबी तेली जाट, ब्राह्मण बनिया नाऊ, छोटे बारे पिएँ चाय को और पीते हैं ताऊ। सुनो भाई बाबू लाला, सुनो भाई बाबू लाला, पहले खुद पी लेता चाय बनाने वाला। चाय चाय सब कोई कहें, ठग ठाकुर और चोर, बिना चाय रीझे नहीं अब नटवर नंद किशोर। अब सुनिए लोकगीत। मेरी औरत मोय से बोली, "क्यों जी, आज ये दिल्ली की तरफ भीड़ क्यों जा रही है?" मैंने उनसे कहा कि आज हमारे 26 जनवरी है, हमारे देश का जो झंडा है ऊंचा लहराएगा। "तो फिर मैं ऊ चलूंगी ना।" भीड़ बहुत होवे म्हाँ, क्योंकि आज के दिन हमारा देश आजाद हुआ था, तो तमाम पब्लिक वहीं जा रही है झंडा देखने के लिए। तो सुनो, अरे पिया मोय बलमा, हाय पिया मोय दिल्ली देओ दिखाय। और अजी बलम मोए दिल्ली देओ दिखाए, संग की सहेली सब जा रही है। हाय, हाय संग की सहेली सब जा रही है, ले चल संगी लिवाए, पिया दिल्ली देओ दिखाए। ओ, कसले बाद रेल की मैं तो बैठूंगी हर साल। ओ, आए, कसले बाद रेल कि मैं तो बैठूंगी हर साल। लाल किलो देखूं दिल्ली को, लाल किलो देखूं दिल्ली को, जब झंडा रे हो लहरा। पिया मोए दिल्ली देओ दिखाए, पिया मोए दिल्ली देओ दिखाए। और संग की सहेली धिनक धिनक, संग की सहेली सब जा रही है, ले चल संग लिवाए, पिया मोए दिल्ली देओ दिखाए। चांदनी चौक और जुम्मा मस्जिद, जमना देओ नवाई। बलमा, बलमा, रसिया रे ढोला। हाय! अजी चांदनी चौक और जुम्मा मस्जिद, जमना देओ नवाई। मैं महात्मा गांधी की देखूं समाधि, हाय! महात्मा गांधी की देखूं समाधि, दूंगी फूल चढ़ा, पिया मोए दिल्ली देओ दिखाए। लोकगीत समाप्त हुआ। अब सुनिए चित्रपट संगीत। गाने आ रही हैं आशा भैंसले। अब आपके सामने बड़ी धूमधाम से, बड़े नखरे से। अब मैं अंदर जा रहा हूँ। अब आपके सामने पहले पायदान पर प्रस्तुत होने जा रही है कुमारी सुनीता, और वो रसिया प्रस्तुत कर रही है, सुन रसिया दावेदार। ओ सुन रसिया, ओ सुन रसिया दावेदार, ओ दार, बस की हो तो हामी भर ले। सुन रसिया, ओ सुन रसिया दावेदार, ओ दार, बस की हो तो हामी भर ले। ना मांग रही चांदी सोना, ना मांग रही चांदी सोना, ना मांग रही, ना चाहिए, ना चाहिए कैंडल हार, ओ हार, बस की हो। ना मांग रही मोटर गाड़ी, ना मांग रही मोटर गाड़ी, ना मांग रही जम्पर साड़ी, ना चाहिए, ना चाहिए सूट सलवार, सलवार। ना इच्छा, ना इच्छा महल अटारी की, ना इच्छा महल अटारी, ना साबुन तेल सिंगारी, ना भोजन, ना भोजन की लाचारी, लाचारी। बस रामचंद्र मांगू तोए। बस रामचंद्र मांगू तोए, जो इतनी मेहर करे मो। मोय दे दे, मोय दे दे सर विचार। अब आपके सामने आ रही हैं कुमारी कृष्णा। जाने कहाँ चले गए। आ तो जाएँ आज घर में, या तो घर में रहेंगे वो या रहूंगी मैं। इस बात का फैसला करके ही रहूंगी आज। आज आ तो जाएँ जरा घर में। क्या बताएँ भैयाओ, ऐसी औरत पाले पड़ी है, इसने तो मेरी नाक में दम कर दिया है। और आज तो फैसला मैं भी कर लूंगा, मैं सब सुन रहा हूँ इसकी बातों को। या तो ये रहेगी या मैं रहूंगा। जरा देर को बाहर चला जाता हूँ, बेचैन हो जाती है, और जब मकान में आता हूँ तो बस बात नहीं करती है। कल बाजार चला गया था, कंघी से बाल साफ कर रही थी, मेरी याद में गाना गा रही थी, जिया बेकरार है, छाई बहार है, आजा मेरे साजना, तेरा इंतजार। क्या मुझे जुआँ समझती है? बताइए, कहाँ से पकड़ के लाई है? ए जी, ओ जी, ए जी, ए, ओ जी, ओ। अब नहीं बात करेगी, अब बोलेगी नहीं। मनानी पड़ेगी, क्या करूं, क्या बताऊं। अब जब मुझे प्यार से बुलाएगी, जब जाऊंगा, मैं भी नहीं जाता हूँ वहाँ। अजी, कौन है मेरा भाई? जब आप बुलाएगी, गा के बुलाएगी, जब जाऊंगा, मैं ऐसे नहीं जाऊंगा। हाँ। हाँ। जब जाऊंगा। ये बात, कितने प्यार से बुला रही है, अब मैं गाना गा के मैं भी चलूंगा। तू कितनी अच्छी है, तू कितनी भोली है, प्यारी प्यारी है, ओ माँ। आई। क्या हो गया? माँ लगती हूँ तेरी मैं? मैं तो गाना गा रहा हूँ। गाना गा रहा है? वाह, कमाल है, वाह, वाह, कमाल कर दियो। ऐसा गाना? ए, मैं तुमसे कहूँगा माँ? मैं तो गाना गा रहा हूँ। सुन लो, गाना गा रहे हैं, मुझे माँ बता रहे हैं। अच्छा, फिर तू क्या करेगी? तो ऐसा ही गाना मैं गाऊंगी अब। और तू मुझे जवाब देगी? हाँ। ए औरत, जोश में नहीं जाओ। इस बात का बदला दूंगी मैं तुम्हें। अच्छा, कैसे देगी बदला? आ मेरे लालू आजा। ओ, लाल बना रही है बे। धर्मपालू बेटे आजा। ओ, लाल बना रही है। तुझको ए, तुझको लाल बना रही है। गले लगा लूं। अच्छा। दिल में तुझे बिठा लूं। आ मेरे लालू आजा, धर्मपालू बेटे आजा, वाह, कमाल। आजा, औरत जोश में है। आजा। अच्छा, नहीं मानेगी? नहीं मानूंगी। हम जैसे तुम्हारे लाल हो जाएंगे ना, तो ये तुम्हारा मॉडल है ना, मॉडल। हाँ। ये मॉडल तुम्हारा ऐसा ही नहीं बना रहेगा। और कैसा रहेगा? तुम्हारा मॉडल। हाँ। ऐसे करोगी तुम, ऐसे। देख, सफेद चश्मा लग जाएगा। हाँ। सफेद चश्मा लग जाएगा। अच्छा। और तुम ऐसे करोगी। कैसे? अरे, अरे बेटा धर्मपाल। हाँ। ऐसे करोगी तुम। अच्छा, तुम कैसे करोगे? हम करेंगे ऐसे। हाँ। तुम करोगी ऐसे। हाँ। समझ लो भैया, देखने वाले हो, ये करेगी ऐसे, हाँ। ये करेगी ऐसे और हम करेंगे ऐसे। ना, अब ना। ये मॉडल तो ऐसा ही रहेगा। ऐसा नहीं रहेगा। तुम जल जल के ऐसे ही मर, हाँ, जाओगे। आज बड़ी भन्ना रही है तू। हाँ। अच्छा, मान जा, देख। भन्नाने की बात ही है। देख, भन्ना रही है तू, मान जा। हाँ, हाँ। कैसे मान जाइयो? देख, तू दूसरा की है, मैं पुरानो भैंसा हूँ, समझ लीजिए बस। हाँ। सुनो। हाँ। तुम तो मुझे छोड़ के चले जाते हो। हाँ, फिर क्या हुआ? इस गांव के रड़ुआ इतने खराब हैं। अरे भागवान, फागन चल रहो है, कोई कह गयो होगो कछु। फारन के रड़ुआ के नगरिया के? नगरिया के, फारन के, दोनों हैं। अच्छा, दोनों मिल गए? हाँ, मिल गए दोनों। का, कोसी के बाजार में? हाँ। अच्छा, फिर का कही उनने, बताइए। उनने, आज मुझे बहुत शर्म लग रही है बताते भी। ना, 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 बता दे तू, मैं सब देख लूंगा एक एक। हाँ, का कह रहे? हो मेरी एड़ी। ए? हाँ। अरे, जब यू चक्के चल रही है, सुनियो। हाँ, ऐसे। एड़ी खुजा रही है कि ऊपर है गई है? ऊपर ना हो गई, खुजा रही है। अरे, तो फिर मेरो घोंटू खुजा रहो है। अच्छा? कंपटीशन कर रहा है मुझसे? मोहुए नजर लग गई है। बताओ। तुम्हें किसकी नजर लगी? अरे, मेरा घोंटू। मेरी एड़ी। तेरी एड़ी, मेरा घोंटू। मुकाबला है? मुकाबला कर रहे हो? और क्या, बिल्कुल। अच्छा? हाँ। करो मुकाबला। मुकाबला मत करे, तू औरत है, मैं मर्द हूँ। हाँ। आज मुकाबला ही करेंगे। देख, तेरी मशीनरी है, मोपे जनरेटर है। अच्छा। और क्या, मान जा, देख, मान जा, मुकाबला मत करे। मानूंगी नहीं, आज मुकाबला करके ही रहूंगी तुमसे। देख, तेरी मारुति है, मोपे ट्रैक्टर है, ट्रैक्टर। तो फिर क्या है? हाँ, उठा लूंगो कल्टीवेटर से। अच्छा, उठा लोगे? बिल्कुल उठा लूंगा। उठा लो आज तो मुझे। अच्छी बात है, बोल। हाँ। मेरी एड़ी रोज खुजावे। अच्छा। ओ खुजावे मोए, नजर लगी है काऊ लड़ुआ। कमाल है, कमाल, कमाल है। ये बात है। नजर लगी है काऊ लड़ुआ की रे मोए, नजर लगी है काऊ छेला की। नजर लगी है काऊ लड़ुआ की रे मोए, नजर लगी है काऊ छेला की। मेरी एड़ी, ओ मेरी एड़ी रोज खुजावे, ओ खुजावे मोए, नजर लगी। अरे मेरो घोटू, मेरो घोटू, रोज खुजाई, ओ खुजाई, मैं नजर लगी है काऊ बूढ़े की। आज सुबह जब तू घर से निकली, हाँ। तो कौन आयो तेरे सामई? बताओ। बता। अरे आगे ते मिल गयो तेली को। हाँ। आहा, तेली को मिल गो। तेली को रड़ुआ मिलो मोए। भोलू तेली होगा, भोलू। हाँ, वही तो था। वाको किस्सा सुनाऊं? सुना दो। अब तो वाके अरमान ढीले हैगे। अच्छा। भोलू तेली तेल की करे रात दिन सेल, और गली गली फेरी करे, तेल लेओ जी तेल, तेल लेओ जी तेल, तेल लेओ री तेल। कड़कड़ी वाकी बोली, मानो बिजली चमक रही या छूटे गोली। अब बहुत दिना है गए, जवानीपन में तो वाको ये हाल हो। कड़कड़ी बोली वाकी। अब वाको जब का होयो, बहुत दिना पीछे सन्नाटो छायो, मैं भी न्यों कह रहो, भोलू तेली कैसे ना आयो? मिल्यो अचानक गैल में। अब ऐसा हाल हो गया उसका? मरियल वाकी चाल, काया जाकी पिलपिली, सूख रहे दोनों गाल। और बकरिया सो, बकरिया सो मिम्यावे। और गैल में धक्का खावे। तेल ल्यो री तेल। बकरिया सो मिम्यावे। मैं बोल्यो, "छोरा, भोलू है का?" कि, "हाँ काका।" "का हाल है तेरा?" वो बोल्यो, "काका, मत पूछे, ब्याह है गयो मेरो।" आगे ते मिल गयो तेली को। आगे ते मिल गयो तेली को। अच्छा। मेरो पकड़ो हाथ अकेली को। ओ, अकेली तू पकड़। हाँ। अच्छा, पकड़ लिया होगा। मोसे सेज। धीरे धीरे। धीरे धीरे। स्लो स्लो। हाँ। ओहो, भाई कमाल कर, कहा कह रहो तो ते वो? मोसे सेज सेज बतलाए, बतलाए, मोए नजर लगी है काऊ लड़ुआ। आगे ते मिल गयो बनिया को। ओ, सेठ को मिल गयो? हाँ। आहा! सेठ भिखारी दास का लड़का लक्ष्मी चंद। भिखारी दास। अच्छा। हाँ, भिखारी, बाप तो भिखारी दास। हाँ। सेठ भिखारी दास का लड़का लक्ष्मी चंद, और शादी को बेचैन था मगर एक आंख थी बंद। एक आंख थी बंद, रात दिन आहें भरता। अरे मेरो चाचा मेरो ब्याह ना करे। अच्छा? अरे मैं मरियो। बैयर बानी यानी औरत देख के, हाँ। अब वो कानी आंख ते न्यू करता रहे हो, जब देखो जित वो जा रही, "अरे मैं मरियो, मेरे चाचा मेरा ब्याह ना करे।" हैं? वही तो मिलो मोए। वोई मिलो? हाँ। सेठ भिखारी दास का लड़का लक्ष्मी चंद, शादी को बेचैन था मगर एक आंख थी बंद। रात दिन आहें भरता, शिव शंकर की पूजा नित्य नेम से करता। भोले हुए प्रसन्न, भोले? भोले बाबा प्रसन्न हो गए। भोले हुए प्रसन्न, कहा, "वर मांगो भइये।" वो बोला, "वर नहीं, मुझे तो कन्या चाहिए।" हाँ। आगे से मिल गया। आगे से मिल गया बनिया को। हाँ। मेरो बंद टूट गयो अंगिया को। ओहो, क्या बात है! अब बताओ, बहुत शर्म की बात है ये। हाँ, कह दे, बिल्कुल शर्म की बात है। हरि मोह पे शर्मी। ओहो, अरे ना, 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 शर्म पे हाथ धर ले। हाथ का धर लूं? है, शर्म है। कपड़ा पहन नहीं हूं मैं तो। शर्म की जगह पे उंगरिया धर ले। हैं? तो ये मारे कमाल कर रही है, शर्म औरत की कहाँ होए? कहाँ होए? शर्म होए औरत की नाक पे। कोई बात है जाए तो नाक पे या, "अरे बीवी, फलानो काम तो न्यू है गो।" अच्छा? हाँ, नाक पे, नाक पे हाथ, उंगली धर लूं तो मैं नाक पे हाथ जाएवा को, यहाँ शर्म। अरे माँ पे शर्म ढकी ना जाए, ना जाए, ओए, नजर लगी है काऊ घरवा। नजर लगी है काऊ गड़ुआ किरी मोए, नजर लगी है काऊ छेला की। नजर लगी है काऊ गड़ुआ किरी मोए, नजर लगी है काऊ छेला की। मेरी एड़ी, ओ मेरी एड़ी। अब नंबर मेरो है, अब नंबर मेरो आवेगो। अब तुम्हारा नंबर, हाँ, खत्म, तुम्हारा आगे नंबर ते, खत्म। ना, नंबर अब मेरो आए, बाद में। अच्छा? आगे ते आ गयो जाट को। हाँ, जाट को आ गयो। आगे ते आ गयो जाट को। फिर क्या हुआ? कौन सा? कौन सा? उदय सिंह नगरिया वारो। अच्छा? आगे ते आ गयो। हाँ, वही तो सोनोटेक कंपनी की कैसेट बेचे। अच्छा। वहीं रंगारंग प्रोग्राम मिले, नौटंकी को प्रोग्राम भी वाई के यहाँ मिले। अच्छा। कोसी कलां। हमें मिल जाएगा? सबे मिलेगो। अच्छा। हाँ, देख, आगे ते आ गयो जाट को। या को पायो टूट गयो खाट को। अब का पड़ेगो? का पड़ेगो? चाहे मेरो बिक जाए। ए, तेरे पास है क्या फटीचर? वो फटीचर बता रही है। चलियो, चलियो, चलियो ने हंसराज की बिल्डिंग में दिखला दूं फर्नीचर। फर्नीचर है? हाँ। अच्छा। हंसराज कंपनी के मालिक हैं। चलियो ने एक बार में भीतर दिखला दूं फर्नीचर। ले जाए तो। अरे चाहे मेरो बिक जाए। हरियो रुमाली। ओ रुमाली, पर तो बैठा दूंगो कहारे, भैंसा पे। नशेबाज भरतार के मेरो नशेबाज भरता, कैसे सबर करूं भाई, मेरो नशेबाज भरता, कैसे सबर करूं भाई, मेरो नशेबाज भरता, नशेबाज भरतार के मेरो नशेबाज भरता। नशेबाज भरतार के मेरो नशेबाज भरता। ओ कैसे, ओ कैसे सबर करूं भाई, मेरो नशेबाज भरता। कैसे सबर करूं भाई, मेरो नशेबाज भरता। अच्छा, तेरो भरतार नशेबाज है? हाँ, दारू पीवे वो। दारू? हाँ। ओहो, दारू तो बहुत बात बुरी है। दारू नहीं पीनी चाहिए, भांग पी ले करे, भांग। क्या? चिलम तो ना लगावे, चिलम? अरे, वो तो बीड़ी पीवे, चिलम लगावे, खूब सब काम करे। सब नशान ने करे? सब नशान ने। तो ना बचे, तो ना बचेगो। हाँ। ओ? बीड़ी पीवे, हुक्का पीवे, सुल्फा बेशुमार। ए, हुक्का पीवे? और? ओहो, सुन ले हुक्का की बात भैया। हुक्का की बात याद आ गई। हुक्का हाकिम देश का, चिलम चातरी नार। अच्छा। ये हुक्का हाकिम देश का, चिलम चातरी नार, इन दोनों ने मिल देश का किया बहुत उपकार। अगन होत के साथ ही हुक्के को मिल गई सरदारी, और गुड़ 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 शब्द करे सब मिल करके बारी बारी। सोते हुक्का, सोते हुक्का, जगते हुक्का, हुक्का खाने नहाने में, बहुतेरों के संग में देखा हुक्का चिलम पखाने में। और दूसरा फैशन देखो, पासन सोप मंगाते हैं, पहले पासन सोप चलती थी। अच्छा। पासन सोप मंगाते हैं, दबा के मुंह में लगा के माचिस फक फक धुआं उड़ाते हैं। बहुतेरे तो लीद गधे की पीकर खुश हो जाते हैं। आजकल का जिक्र सुनाऊं, तुम्हें सुनाऊं तुक्का, मर्दन की अब क्या चलई, और बैयर पीमें हुक्का। बैयर तो ना पीवे। बीड़ी पीबे, हुक्का पीबे, सुल्फा बेसुमा। बीड़ी पीबे, हुक्का पीबे, सुल्फा बेसुमा। और दारू के चक्कर में जाके। ओ, दारू भी? तो सही कह रही हूँ मैं। अच्छा। दारू के चक्कर में जाके सर के उड़ गए बाल। ओहो। दारू के चक्कर में जाके सर के उड़ गए बाल। ओहो। कैसे? कमाल है। कैसे? ओहो। कैसे? ओहो। कमाल है, क्या बात है, क्या बात है। और क्या बात है? और बताऊं? हाँ, हाँ। समझाने से माने ना, देख लियो कई बार। ना माने? ना माने। पहले तो माने ना है वो। बिल्कुल ना माने मेरी। मना करे? बिल्कुल। फिर मैं तो छोड़ूंगा ना। अच्छा? समझाने से माने ना, समझा लिए कई बार। सुल्फा जैसो मोड़ो। हैं? सुल्फा जैसो? मोड़ो। या ऐसो मोड़ो है वो सुल्फाई सो। हाँ। अच्छा। हाँ। सुल्फाई सो मोड़ो जाको मुर्गा जैसी नार। ओहो। मुर्गा जैसी नार। कमाल है, बिल्कुल सूख जाएगा। सूख ही गा वो तो। सूख गया? हाँ, दारू पी पी के। मैं मना करूंगा बाते, ना पीवेगो। अच्छा? हाँ, मना। सुल्फाई सो मोड़ो जाको मुर्गा जैसी ना। ऐसी? कैसे? ओहो। हाँ, ऐसी। ऐसी नार होगी, कु कु कु। ऐसे ही बोलेगो थोड़े दिन बाद वो। कु कु कु। हैं? कु कु कु। ए, तै क्यों कर रहे हो? अरे, मुर्गा बता रहा हूँ मैं, मुर्गा की नार। हाँ। सुल्फाई सो मोड़ो जाको मुर्गा जैसी। ओ कैसे? ओ। कैसे? ओ। कैसे सबर करूं? कमाल है, कमाल, क्या बात है, क्या बात है मेरी बंद गोभी। हाँ, क्या बात है। ओ, कमाल है, कमाल, कमाल कर रही है तू तो। अच्छा, मुझसे कंपटीशन कर रहे हो? बिल्कुल लड़ूंगा। अच्छा। और क्या, तैयार हूँ मैं। तो हो जा तैयार। हाँ, तू पहलवान, मैं पुरानो भैंसा हूँ। अच्छा। हाँ, और क्या? है जा तैयार। चल बोल। हाँ। ताकत को तो नाम कभी ना देख लियो कई बार। क्या बात है, सुना रही है? ताकत ना है बा में। बिल्कुल। अरे। समझ लीजिए, हाँ। दुबका के राख अमरूदन ने, चोंच मार जाऊंगा। अच्छा। हाँ, असली चोंच आऊं। हाँ। ताकत को तो नाम कभी ना देख लियो कई बार, ताकत को तो नाम कभी ना देख लियो कई बार। नशाबाज को नशा उतर जा, नशाबाज को नशा उतर जा, थप्पड़ पड़ जा चार। ये बात। ये थप्पड़ पड़ जो चार। वाह। ओ कैसे सबर। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। और सुना, एक और सुना दे। क्या बात है। अब अच्छा, मेरी सुन लेगी? बिल्कुल सुनूंगी तुम्हारी। अच्छा। हाँ। अरे, तो वो अब नशा ही कर रहो तेरो आदमी, तो मैं कहा बताऊं। और फिर जब ही मैं यूं कह रहा हूँ कि वो आवे कैसे नाय तोय लेबे। ऐसे ही ना आवे लेवे मोको। हैं? ऐसे ही। अरे मधु बलमा, तेरा वो मधु रसिया। अच्छा, हाँ। मधु है वो? अरे मधु बलमा, तेरा वो मधु रसिया, लेबे आवेगो, आय हाय, लेबे आवेगो कि नाय तेरा मधु, आय हाय, लेबे। अरे भूल गया सुध मधुबाला, बहुत लगायो अरसा। भूल गया सुध मधुबाला, भूल गया सुध मधुबाला, बहुत लगायो अरसा। और बताऊं अब? क्या? असली बात है, कह दूं? कह दो। अरे सूखी खेती पड़ी है तेरी। मेरी? हाँ। सूखी खेती पड़ी है? सूखी खेती पड़ी है तेरी। कब होए प्रेम की वर्षा, बरसावेगो, हाय हाय, बरसावेगो कि नाय तेरो। बहुत बहुत धन्यवाद। अब आप देखेंगे भक्त पूरनमल, और याद रखिए सोनाटेक कंपनी, इसके प्रोप्राइटर हैं श्री हंसराज जी।